Jangan lupa like, comment, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, apa kabarnya Mancek Bicek, Apak Ipuk sepaling anget, eh? Ketemu lagi samo Ujuk Ulu Ilir. Nah, tidak henti-hentinya, Om. Aku nak minta tolong dengan Mancek Bicek kita nih. Iya. Jangan lupa like, comment, subscribe channel kita. Iyo. Karena kalau tidak begitu, konten ini tidak jalan-jalan tuh, iya, Bang Yong. Mantap nih. Ya, Mancek Bicek, minta tolong like, comment, subscribe channel Ujuk Ulu Ilir nih. Biar semangat terus Ujuk nih buat film, semangat, buat konten, ya, video, ya. Nah, Mancek Bicek, hari ini Ujuk nak nepati janji yang kemarin. Yang channel kemarin ngomongin, nak nerang ke segala ini, nak, Om. Yang properti. Iya, properti kita nih, Mancek Bicek. Kampung Pusat Bangun, ya. Nah, ayo, mak terang kalau Ujuk nih dak perlu paham, cuman ini pakar propertinyo, dia tukang gawe, tukang buatnya, dia lebih paham, ya. Nah, kenalan siapa? Iya. Biar penonton tahu, kenal, ya. Nama Boyong. Boyong. Boyong apa? Budak Perum. Budak Perum, eh? Tahu Mancek Bicek, eh, Boyong. Dah berapa kali melok, iya, Ujuk nih buat konten, iyo. Iya. Nah, jadi bagian properti tapi malah syuting. Nah, jadi, Om, ini nih aku minta tolong kamu terangin ini, Om. Jadi? Karena ada kawan yang request minta Ujuk nih syuting di outdoor. Oh. Pasti kita tepatin. Oh, syuting di luar, ya? Yo, jadi, video di luar itu pasti kita buat lagi, Mancek Bicek. Perlengkapan kita nih juga perlengkapan, iya, untuk indoor. Untuk indoor, ya? Iya, di dalam studio dulu kan. Karena kalau nak dibawa keluar, Mancek Bicek, nak kado ni lah, enak. Iya. Softbox yang sebesar main ni nak kado. Leman-leman pula, eh? Iya, iya. Kita langsung ke terang ke ni, Beb, eh? Jadi, eh? Iya. Oke, Mancek Bicek, eh? Ngelok Ujuk, eh? Oke. Nah, Mancek Bicek, eh. Nah, kita mulai dari apa lah lemaknya? Dari, jelas ya. Yang kecil dulu, tripod. Yang kecil dulu. Tripod. Tripod. Nah, tripod ini, Om, eh. Nah. Yang ini, eh. Tripod ni. Nah, ini Mancek Bicek, eh. Iya. Nah, tripod ini kalau itu berapa lah, Om, kira-kira? Ini di toko online 40 ribuan. 40 ribuan, eh. 40 ribuan. Mancek Bicek, eh, 40 ribu tripod ini, Mancek Bicek, eh. Jadi, itu tuh. Yo, ini termasuk modal kita lah. Ini naruh ini nih bukan naruh apa, Om? Kamera. Naruh apa, Mat? Naruh HP. Naruh HP. Iya, kita kan. Jadi, nah, sini, Mat. Iya. Nah. Nah, karena kita ngerekam video selama ini, Mancek Bicek, dari HP, bukan dari kamera. Bukan kamera mahal, bukan, nah, bukan. Belum terbeli gitu. Iya. Kamera itu dah, eh. Menjuk be ini be holder, be kecil, eh, dah, untuk HP, eh. Nah, iya. Nah, ini, Om. Yang ini kecil ini. Ini, yang paling standar ini. Ini sama fungsinya buat HP juga. Oh, iya. Berapa ini? 10 ribu ada? 10 ribuan. 10 ribu ada. Sama yang cantik nih. Nah, itu berapa lah itu? Ini 10 ribuan juga. Apa lah, untuk apa lah, Om? Fungsinya buat supaya dapat efek. Mungkin itu dapat hijau-hijau, hijau-hijau, ya, merah-merah. Iya, biar pada backgroundnya bagus, ya. Kalau kena belakang, background. Jadi, kan macam-macam. Iya. Jadi agak kelesan, agak jadi kan. Mang Ujuk tadi ganteng apa sih, Bang? Wah, itu. Padahal ganteng kan? Nah, nah, ganteng. Nah, kemarin kan Ujuk lah ngomong kan, karena apa orang itu tuh putih belagak. Ini karena lampu ini. Iya. Betul, bener ya. Padahal kosong. Bener, eh? Nah, jadi ini perlu sekitar dua lah. Dua ekor, Om, eh? Untuk kamar, iya, dua. Dua, dua. Cukup makan, Om. Untuk, nah, kamar jadi, dua sih. Jadi tapi untuk kalau dua perlu ya. Jadi kita yang ke lampu yang utama untuk fokus kamera kita, Om, eh. Ini ya. Yalah, namanya softbox, Mancek Bicek. Nah, ini juga pacak dibuat dewek, Mancek Bicek, idak usah nak beli. Nak beli kek, nak duit lagi, Om, eh, mahal. 300. Namonyo untuk pemula ni belum ada penghasil ni, lemak ini inisiatif buat dewek, Om, eh. Buat dewek, ya. Nah, ini pakarnya Mancek Bicek, dia tukang buatnya. Tukang buat. Jelas, yo. Ini dari apa, lampunya apa. Apa kita coba hidup, apa kaget ya? Kaget bae, iya, jelasin dulu. Ini kaget sekali. Hilang, Mang Ujuk. Iya, iya. Ini nih buat dewek, Mang Ujuk. Ini di kertas padi, Mang Ujuk. Iya. Lembut. Itulah dak cak di outdoor tuh, Mang Ujuk. Oh, dak cak di outdoor, eh. Karena, iya, inilah alasan kita dak cak di outdoor, eh. Senang, senang. Sayang. Kertas padi bahan, Mang Ujuk. Terus? Samo lakban, Mang Ujuk. Lakban paling, eh. Biar ada lengket, Mang Ujuk. Nah, lampu ini berapa watt lah kira-kira, Mang Ujuk, di dalam studio ini? 10, 15 watt. 15 watt, 10 watt lah terang, Mang Ujuk. Nah, kira-kira habis biaya berapa lah buat ini? Ada lagi bahannya, Mang Ujuk. Hah? Ini sih kalau lagi, Mang Ujuk. Oh iya, ada untuk ini, ini. Gesek-gesek nih. Iya, biar, bukan plastik, Mang Ujuk. Biar terlalu terang lah cahayanya. Biar ada silau, Mang Ujuk. Tidak perlu silau dikit tuh, eh. Cak Philip jadi dong. Jadi berapa lagi ini, kalau ini, kalau. Siko ini, Mang Ujuk. Apa dia? Ini nih kertas minyak, Mang Ujuk. Oh, kertas minyak, eh. Maunya murah, oh. Murah. Pacak buat layangan itu, eh? Iya. Mau sekolah masih kecil, kan? Kan sekolah itu? Ah, apa dia? Ah, lagi. Pipa biasa. Pipa biaso, eh? Pipa banyu. Iya, iya. Kabel lah ni sambungnya. Ah, ini kebal bae pakai kawat. Kebal, kawat, biar ya. Ada belaring. Mungkin dia baca tegang. Perlu dibuat tutorial saya ini, kan, kamu? Kita buat, ya. Iya. Iyo, tutorial. Untuk yang YouTuber yang lain, kalo pengen dio yang syuting indoor kan, pacak buat dewek lagi di rumah kan. Iyo. Jadilah nambah sub. Nah, jadi ini berapa lah kira-kira habis biayanya? Kira-kira? Habis lah sekitar. Sudah dengan lampu, eh? Iya. Untuk sikok, jangan untuk duo. Ini kita empat ada kan? Sikok, ya, sikok, ya. Sikok ini berapa lah? Iya. 50.000. 50.000 ada, Iya. Sikok. Nah, mangcek bicek, empat kami ada sini, 200 sudah. Masih nyosok. Nah, yang sini nyosok, eh. Nah, kita kasih dok, eh. Oh, coba. Nah, kasih dok, eh. Aku be nyosok. Iya, iya, coba, iya. Coba, coba. Aku be. Ada, eh, Om lebih pengalaman jadi nyosok. Aku, oh, itu sih, Bang. Belakang nak mangcek bicek, Ujuk. Gara-gara itulah mangcek bicek, Ujuk ni belakang ni. Kalau ada tadi kan. Nah, belakang kan. Kamera yang mangcek bicek, eh. Kalu kamera, yo, mak terang mangcek bicek, eh, Ujuk belum pake kamera DSLR yang besar itu. Besak itu, yang YouTuber-YouTuber yang itu, mangcek bicek, karena belum ada duit nak beli, jujur be, dak, eh. Nah, yang untuk sekarang ni kami cuma pake HP biaso, mangcek bicek. Kamera Android be? Android bae. Sombong amat. Jadi perlu banyak emang, nah, iya. Mangcek bicek. Apa itu aja? Sebenarnya kalu nak diperlu selama kite make, Om, tergantung tripod kite ini kan. Kite kan ada tigo ini kan, nih. Iya, iya, iya. Nah, jadi tiga HP ni kalau kita pakai, sikok, dua, tiga kan. Tiga, iya. Ya, new asel yang mano bagus, makonyo kita pasuki. Kalo yang asel dak bagus, kadang makin dak katek kita pasuki. Itu kan. Rekamnya mana? Suaranya? Suaranya nah kita pakai ini. Pakai HP juga, mic ini nah, ini. HP, oh, juga, iya, ini. Iya, iya. Yang mau Ujuk pegang ini nah. Iya. Ngerekam ni, Om. Makanye suaranye kadang dak perlu jelas, tadi kan kadang jelas. Sebenarnye tergantung dari ngedit, Om. Iya. Jadi, iyo, kalo ngeditnyo bagus, asal suaranyo mungkin bagus. Iyo, kareno HP aku ni dak bagus, jadi apa adonyo be dulu, Om. Mungkin kagek kalo lah sudah bener-bener ado cak mano, baru pacak beli yang mahal. Mahal, ya dak, eh. Makanya doa, eh, mangcek bicek, minta tolong dan Ujuk ni. Iya, iya, iya. Tanpa kamu, mangcek bicek, bukan siapa-siapa Ujuk ni kagek. Dak mungkin lah Ujuk ni lah kacang buku kulit, Om. Ini apa, Om? Nah, ini meja ni kosi, galak kadang meja untuk ngerokok, galak untuk kagak bentuk meja ni pakai apa ni? Ini dari kotak telok. Kotak telok. Kotak telok 5.000. 5.000 sih. 5.000. Nah, cuman disponsori oleh wallpaper kawan kito. Pelangi itu. Pelangi Dekor kemarin, nah, si Joni tu kan. Nah, ini pake wallpaper dio. Iya. Nah, termasuklah ke background kito ni, Om. Pelangi juga, Om. Nah, ini kan background dari Joni, oh. Pelangi Dekor, dia yang sponsor yang kalau ingin pokok tu. Nah, makanya kamu tu bingung agak kamu nak malesin cak mano. Iya, iya, iya. Iya, aku nak pake terpal. Lah, yang mano? Cak keset. Oh, ini lantai alas kita be. Alas, biar be. Biar apa itu lah, mantul ke cahaya kan lebih bagus. Lebih lemak nyingoknyo lah di studio tu kan, eh. Request indoor outdoor kemarin, eh? Ah, iya. Jadi, jadi bukan nak galak outdoor. Kalu outdoor belum siap, Pak, ya, mangcek bicek. Mungkin setelah konten ini ado kito buat dong, sketsa. Jadi juga. Sketsa agak melawak dikit, eh? Jadi juga. Jadi, habis, oh, iya, habis ya, ini. Habis shoot video ini, ya. Video selanjutnya kita buat sketsa, eh? Biar di luar ruangan, eh? Nah, ayo, eh? Jangan di sini terus. Deal, eh? Deal, eh? Deal, eh? Oh, eh, dak bohong, kito bebas corona. Iya, bebas. Amin. Nah, jadi itulah, mangcek bicek, eh, mungkin yang biso Ujuk terangi kenapa belum siap di outdoor, ya dak, eh. Jadi mangcek bicek tu tau alasannyo kenapa, karno Ujuk ni kan YouTuber pemula. Nah, ini jugo, Om, khusus untuk YouTuber pemula, Om. Ya, sebenarnyo kalo YouTuber pemula ni tidak perlu banyak modal, banyak biaya keluar, Om. Ini contohnya naik, ini tadi 40.000, dah 40.000, 20 deka, 40.000. Ini 50.000 lampu ini. 50, eh. Iyo, sebenarnyo kalo nak ngomongin 500 cukup, Om. Cuma kalo ado tempat. Yo, kalo ado studionyo masih kecil. Kamar baca. Nah, kamar bisa, kamar dewek, iya. Kamar dewek lagi bisa syuting. Kayak jadi syuting. Nah, biso panggil Om Boyong ya, eh. Untuk nomor HP, Om. Ada, jadi. Kalu nak perlu buat nyak cak ini, mangcek bicek, eh, perlu properti ini, hubung Boyong ya, eh, untuk nomor HP, mangcek bicek, eh. Mana, eh? Jadi juga. Deal, eh? Deal. Jangan lupa. Iya. Nah, sudah kayak itu ya, Om, eh. Jadi. Nah, itu selesai. Itu lagi, eh? Lagi, baterai? Sudah. Selesai syuting kito ni, luar, eh? Iya. Kito buat sketsa, eh? Sketsa. Deal, eh? Jadi. Ah, sudah. Itulah yang mangcek bicek, eh. Caknyo sampai di sini video ini, mangcek bicek, eh. Jadi untuk yang nonton biar tau, mangcek bicek, eh, yang perlu untuk perlengkapan di indoor tu apo, syuting gitu tu. Jadi dak perlu banyak biaya keluar lah, mangcek bicek, eh. Nah, sudah sampai sini, mangcek bicek, eh. Oh, sudah, pamit kita, eh. Pamit, kita undur diri. Dah, eh. Nah. Sudah, eh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.